الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Tabe, tapalempuri barisitta, sirape jijitta. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Atu? Bah, kitaro tudangnge. Bah. Hah? Padi locang pa seddiro, malah pe liwa semanga pecana pa imang di. Bah, liwa mintu semangana, Pak. Denre, weh, liwa semangana. Ini papa cedde belana munriku. Ah, iya dong. Koro perlu cap lo orang padi makku jangan nanae. Liwa ruka. Iyatu de khusyuk massumpajang. De tu khusyuk. Makkelong, sitta nana-nana musilong mabbonga-bonga. Mancaji mulaku pa nana loppo tosi silong mabbonga-bonga. Beh, manengka? Iya. Jatuh sembang, paling pa nana loppo ni. Agani biasanna koro. Biasa ko makkedani imangnge waladdollin, nasambunni nana makkeda waladdompe. Astagfirullah. Mabbonga-bongani. Ako aga di, wedding moga apa koro to? De bisa. Anda pale dulu. Bah, bah, bah. Masalahna lo ta ramalang-ramalang. Pasti kamu apa koro? Anda dulu. Mengangari mau apa koro di? Maksudna, sedangkan makan lagi wanan resai. Nah, tapi lagi ustaz sendiri tu. Makan lagi mana resai, na mapadogi biasa, na iro. Semua termasuk payah kira-kira. Waladdompe. Ya. Koro aga di pasae pede musumbajang tu. Lo campur ramalang. Boleh ka joko-joko denre. Jaji semua. Aga lagi tu kita bicara. Tapi Ustaz, kikil aja Ustaz, anda tu. Masya Allah. Bingung tak, Ustaz? Wah, Masya Allah. Anu yang terus tadi cerita-cerita, Pak. Yero masigi cedde dulu, Ustaz, patarawe liwa taruka nanae. Sakeni ruka-rukana. Engka makalaleng, Ustaz, pa biasa nasambung bacani imangnge, nasambung asala. Biasa ko nabacani imangnge narapini ro waladdollin naselleni, makkedani waladdompe. Moteni anggota di munri, ambil. Masya Allah, sedde bolaku. Talo pois atau guru tak? Nana loppo. Ya, nana loppo. Jadi khusyuk tu langsung paja bongkar. Ini jana, iya, remeng. De ko nana muwi makkedaki nana to. Iya. Tapi ero ko biasata engka malopponi alena wedding senna matoroi nanae alena tosi tambah-tambai. Apa ni ero masyhur di masigie, sering kemana anak. Tapi jadi bawang perlu dipalettukeng makkeda iyawe masalae tama ri lalenna masalah akidah. Ya. Nasaba diala culi-culiangngi Akorang. Iyaro denre makkedaka, ko anak-anakmu, weddimmo ipalettukeng, tapi iya to matua atau nana loppo. Nana loppo, Ustaz. Sedde bolaku. Na narampe panritata seddi kitta. Makkeda, "Man istahza'a bi syai'in min dinillah." Nigi-nigi to mala appaddicawangi. Ya, dia mengambil Al-Quran itu atau ke agama Allah sebagai olok-olok. Makanya makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul," puadai Muhammad, "abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un?" Puang Allah Ta'ala ga, yarega surona, yarega aya'na, kuni kuttamai. "Kuntum tastahzi'un," more are, muala appaddicawangi, "la ta'tadhiru," jana naseng melo addampeng. "Qad kafartum ba'da imanikum," pada massuri manenni agama selengnge. Jaji, wa ayatihi. Engkai mala acculi-culing ye aya-aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaro kan yako purani nabaca ro, naccueri pa imang. Iya, sih. Nah, purani makkeda aga asenna denre ro? Waladdompe, makkedani silonna ambil pada cawani. Ye wija-wijatta ye harus dipalettukeng. Ini kan masalah akidah. Penting. Naseng Puang Allah Ta'ala, nasuro Nabitta palettui. Makkeda pada muassuri agama selengnge. Tapi tentu ye ko dipalettukengi pelan-pelan. Jangan langsung makkeda kapir ko. De. Tapi ini adalah pelajaran yang harus kita sampaikan. Terutama ini yang sudah besar. Nana loppo denre Ustaz di. Iya. Dosa loppo pole. Iya, Ustaz. Karena nasenna nala bonga-bonga, tette mutu. Mega tu tena bawa iro. Biasa to nala patteppu-teppu. Makkeda, beppa aga naseng engka di lalenna Akorangnge. Iya. Hah? Biasa. Nabalini makkeda, nateppuni yanu keda fahasyara fanada, naseng panada, beppa panada naseng. De tau wedding appakkoro Ustaz? De wedding. Astaga. Fanada itu adalah bahasa Arab yang memiliki makna tersendiri yang kebetulan di idi kita naseng beppa. Jadi penting metto dipalettukeng yang terutama tentang akidah terhadap Al-Quran. Jadi sicawa-cawani matu ternyata diassuri pale aselengengnge. Setta tona siratalladzina anak unta alaihi. Ya, waktu tu. Nah, ko makkeda anak unta koro Ustaz. Padahal itu anak unta itu an'amta, itu Puang Allah Ta'ala naseng yang engkau beri nikmat. Cek, bahaya. Jadi, weddikki ko di lalenna agamata, bercanda itu boleh, tapi de wedding iyaro agamae diala sebagai bahan candaan. Lebih-lebih ko Akorang seddi, Iya. ko Akorang. Tugasta tu. Sedde bolata. Iya, capu gak dia? Idi aga. Masa ni apa iya, Ustaz? Tapi nana loppo. Yang penting pelan-pelanki saja. Dia mau sento-sento sih. Semua anu tu. Tak telinga itu ya. Tapi ada sento yang gini. Pelan-pelan saja. Ya, kemudian didoakan. Tapi di sinilah pentingnya ilmu. Nasaba napigau iro itu karena tidak ada ilmu. Coba nissengi. Iya, Ustaz, de apa naisseng? De nissengi. Silong topi tu dah tu de silong Ustaz ini ko kutana. Iya, Pak. Cocok. De nupa nih. Iya, Pak. Nah, cantik apa tapi patae. Madeceng ni pada idi Ustaz paya. Lebbi-lebbi bolaku. Tapi perlu metto dipalettu masalah sure ka pa Ustaz. Wah, insyaallah. Kita nambah ya, Ustaz. Baik. Cuy, cuy, hai. Lalu nih. Hai, boleh. Salah ya tadi? Iya, iya. Iya, lo tu nak, man. Iya. Bismillah.